Echa Akashvani Itanagar. Thala puchi elame asoli ni etani chi Idu Mishmi ahola kiji dargalambo. CJI go ajuga pa President Droupadi Murmu me Supreme Court ma manga judge me ada cha bane echa Supreme Court ma he 37 judge jiga bada ne Union Law Minister Arjun Ram Meghwal me la hoga. CJI labuge 33 judge alambro jiga Supreme Court ma 37ba eudala ne center me libache lapu ordinance azo ayoga bachida laga. PM SVANidhi khaiba etanyo tahuni bamaho a scheme me atikachi ichu a amaya tando aro bada ne Prime Minister Narendra Modi me la hoga. Libacha tahunuma a scheme kokoma ne crore geto ne 12 lakh paung ichu a amaya mo lambro tanga gala da la hoga. India machi 10 state machi 24 Rajya Sabha seat election ke bane ona notification azo ayo wahi ba. Ama Andhra Pradesh, Gujarat to ne Karnataka machi seat kapita, Rajasthan ne Madhya Pradesh machi seat kasota, Jharkhand machi kani, Manipur, Meghalaya, Arunachal Pradesh to ne Mizoram machi seat khegeta khigamaho. A election ma deoda wuya me etani ne abe echala puchi 8 machi ni lipa amu hati jiga maho. Vote he echala puchi 18 machi ni akhagene a machi ni vote thuga oda la hoga. Buni Tirap District Khonsa atikone Arunachal Pradesh State Transport Services, APSTS khageba 50 nuba ini enandoga machini Union Road Transport done Highways geba State Minister Ajay Tamta me karu heta shaibane Tirap District gebane APSTS bus me kaso asala kegene ahege bada ahoga. APSTS me liba cha raja manga liba Arunachal Pradesh atikachi imu done development jota tando arwa bada ne Union Minister me laga ne center me NHIDCL atu cha ne Arunachal Pradesh machi aiche praba joti ha puga oda lai bada ahoga. Atika ma juna ahitumu prakando government me ajitega bacha thugene ajo ahitoya me pra ane juna ahito ji nane Deputy Chief Minister Chowna Mein me buni Namsai machi multipurpose central hall mane libacha class 10 ne 12 machi exam ma prambra aya me alambro award api bamaho lagane Tai Khamti eba machi manga prambra ajo ahitoya me alambro he UPSC exam ma jiga jiga ume ama ethogene coaching ahiwoda la hoya bada ahoga. Ebaya Ahmedabad mane IPL machi final match akaga ma Royal Challenger Bengaluru RCB me Gujarat Titans he 5 wicket mane anegene champion shagahi bada ahoga. Gujarat Titans me 20 over ma 8 wicket ebo bayagene 155 run hutega bama RCB me jigane 18 over ma 5 wicket ebo bayagene 161 run hutega bachida ahoga. Gujarat Titans gebane Washington Sundar me peando 50 run hutia bachima hom RCB gebane he Virat Kohli me 75 run hutia bachida ahoga. India machi yaku football team me buni Goa machi Marma Goa atikochi Pandit Jawaharlal Nehru Stadium mane South Asian Football Federation machi semi final ma khiga bada ahoga. India machi Priya Xaxa, Lynda Kom aidone Malavika P me goal khegeta hapa India me Bangladesh he 3-0 goal mane anega bamaho India me final ma ananga Bhutan go emagai bauda la hoga. Eta inchi Idu Mishmi aho alimao dabai.